آبسر دبئی ءَ گپت تے، پالجا آبسر کپت کراچی ءَ۔ ہو۔ اب کم جائیں تو دادا۔ میں جائیں نا جانے والا۔ ہو جا آپ، ہو جا۔ تم تو میں آپ ہاں۔ جی ہاں۔ دوشی منی واب ءَ آتکگاں لڈوکیں پری۔ جی ہاں۔ گران سنگین نشتگاں دوریں سومری۔ پدا نشتاں۔ جی ہاں۔ 2 سال ءَ دیوان اشتے ما شتا۔ جی ہاں۔ دنیا سال چھٹی دا۔ جی ہاں۔ 2 سال کو گواد گڑا۔ شکر راج اے باور چات واجہ لوگ ءَ شما پیش دارا۔ ہاں۔ واجہ مراد محمد، تو آ ٹائم ءَ شاعری شروع کتا، کواں عمر ءَ بوتگے؟ شاعری ما 68 ءَ رانا شروع کتا۔ چچکا؟ 68 ءَ۔ 68 ءَ۔ رند شروع کتا، انت نشاتر دہ 15 سال کتا شاعری۔ تو وت تو اے چین ات کہ من سکگی یا کہ تو مردمے دیست یا کہ تو شت استادے کرا، ترا چون شوق بو اے شاعری ئے؟ شاعری ہے بلے۔ جی آؤ۔ شاعری میں ساری قوم مردم تر مگندی۔ آؤ۔ ایشی ءَ پشت ءَ مانے۔ پشت کے نیندے گوشنے۔ تئی پت ءَ گوشتا ٹیم شعر ہو؟ پت ءَ نہ گوشتا، ناکو سومک ءَ بستا شعر جدا ہو۔ ہاں۔ آئی ءَ استادی بوتا یا وان چو سکتا وا؟ آئی ءَ استادی بوتا۔ چو استادی بوتا، ہاں؟ آؤ۔ ہاں، تو تقریباً چچو سال ءَ اے شعر بس تو من گوش؟ سالا من تعلیم نہیں تو بلے کہاں؟ جی ہاں۔ انداز ہمیش کہ 5 سال اندر شاعری کتا۔ 15 سال ءَ شاعری کتا۔ 15، 20 سال۔ نزاناں۔ اے وجہ اس پہ ہمیں ڈاکٹر ہے، وجہ۔ اچھا، من کو وہ کچھ کہ سال ایشیا کو من سے بیال آتے گاتے شتگاں۔ ہاں۔ ایشی ءَ بیالے دگہ اتر یاد نہ ایں۔ ننو بونگش نزاناں بون کو سر کو ہیں۔ ہاں، یہ۔ اگلے چکارا نہیں۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ اوکے، دا کو شروع تو شاعری۔ ہاں۔ اے مردم 68۔ پورے ڈیٹیل 68 واجہ مسکت یلہ کتا۔ 68 ءَ۔ پدا من مسکت ءَ چہ من شعر تو نگوشتا۔ انا، آ ٹیم ءَ نگوشتی، مست۔ پدا وھدے کہ مسکت ءَ، یعنی تو اتکگے، ادا ڈسچارج مسکت بوتگے؟ ٹیم ءَ من نگوشتا، من کہ ذات کو مسکت ءَ پدا نشتاں۔ جی آؤ۔ 2 سال ءَ دیوان اشتے مسکت ءَ۔ جی آؤ۔ دنیا سال چھٹی دا۔ جی آؤ۔ 2 سال کو بعد گڑا من پدا نشتاں، من کہ نشتاں، ادا نو شروع کتی، آ پشت دندا۔ آؤ۔ تنبور دوست نو شاعری شروع کو، کم کم کو، کم کم کو۔ ڈمبر گومتا ہو؟ آؤ۔ انگا واجہ زانا؟ ڈمبر گنگا استے؟ انوگی محمد ایبزان کہ رشے، انگا استے، کپی جان چو؟ سے کتن گوشتی نا۔ دست نہ با۔ نو واجہ تئی دست نہ با ڈمبر کہ جنگا نا؟ اے نہ دست پہ ہچ نہ با، نہ چو لرزن نگن ورنو۔ نگن ورن دست نگن لشو کپی بنا پس دست فشنانی۔ ہاں۔ سک لرزن کم کن نا۔ پالج ءَ تئی، کون پاد گپت دست گپت پالج ءَ؟ ہاں؟ پالج ءَ گپت۔ پالج ءَ تقریباً گوار جتا دا، تو پالج ءَ نہ گپت، بلے ہاں۔ دراو کیا والا نہیں گپتا، بلکہ پالج ءَ۔ من پالکار پرچہ پال جوڑا۔ آؤ۔ ڈاکٹر ہم شتاں، یا بری بنا جی بو مالنا۔ جی آؤ۔ ہم دا انداز 10 سال ہو، انیس انداز ہیں۔ ہاں۔ من برتے من گو کہ تو گوشے دستان درد پالج ءَ بچار چیک بکن۔ جی آؤ۔ گوشی کہ تو وتی دست ءَ منا، ما اردو نزاناں۔ جی آؤ۔ گوشی تو بگوشی کہ تو دست ءَ گو ہم دست ءَ ملم تو زور پہ دے من دست ءَ۔ آؤ۔ ہرچی تر زور ما زور پہ دے من دست ملم زور پہ دے گوشتر پالج نہ ایں۔ پالج دست گڑا زور نہ زوری۔ اس کو چو بنڈی واب بھی۔ جی آؤ۔ اتنا زور طاقت وا مشین۔ ہاں۔ گو من ہمیشہ ہو۔ تو یہ کہ شدا یہ گو تو پالج نے گو من بھی۔ دگہ دکترے برو۔ جی آؤ۔ گڑا بس من دگہ دکتر پال لڑدین بار ءَ نہ شتگاں۔ پدا نہ شتگے۔ اے نمک نام گپتا، اس کے بارا، اس کے دکتر شتگاں، گو من بھی دگہ دکترے برو، اسی لڑدین نہ بھی گو من۔ جی آؤ۔ تو اسی علاج من نہ کتا سمجھ کن سان۔ انو تئی موجودہ ٹائم تئی چم شر نیاں، گوش بھی شر نیاں۔ چی اس کا؟ انا، انو تئی تو کم، چماں بھی کمزور اے۔ چماں سک کمزور انت۔ چماں کمزور اے اور گوشاں بھی کمزور اے۔ درست کمزور آں۔ درست کمزور اے۔ روگ ءَ بھی پرچہ کہ تو پورا متاثر، ترش متاثر کتا۔ یک سال او پیسر۔ جی ہاؤ۔ یہ وتی بازار ما تارت نر نر ما۔ جی ہاؤ۔ من جو گرام تو لٹ سر شتاں، آ دکا سر بازار گا، مصری آدم لوگاں لگے تو پدا گا۔ جی ہاؤ۔ نو ان نو پسیلر کہاں پہ پاتو سن خوش کو۔ تو انو انچو کہیں یا بند شعر میرے اچ یا بند بھی یاد نہ بیت ترا؟ یا بند شورا شعری؟ ہاں، یکی دو۔ بلے یکی دو بند یاد ہیں، دیم شت نہ کناں۔ ہاں، باریں ہمیں یک کن دوی نہ باریں بگوش، نوکی نہ، گوشتگاں سرے۔ کوان نے نا۔ کوان نے نا۔ بلے من وتی بستگیں دیر یاد نہ تو کر رہا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ہمیشہ بھی ہے نا؟ جی ہاؤ۔ شی دل گنوکیں گوں من جیڑی صد بری۔ جی ہاؤ۔ دوشی منی واب آتکگاں لڈوکیں پری۔ جی ہاں۔ گران و سنگین ءَ نشتگاں دریں سومری۔ دستے گوں گباں لرزک و زمزیلاں گوری۔ جی ہاں۔ قید کن دوراں نگریں چنگاں زرگری۔ جی ہاں۔ کوکری استونی چمیت ماہیں مشتری۔ دل منی ماں پیشی نوبت و باریگاں زری۔ زبردست، زبردست، زبردست۔ عشق ءِ بیماری روچ پہ روچ کنت گنتری۔ یا وہ پکیری بی یک پہ بے روچ ءَ مری۔ عمر ءِ ڈولا یک شپ ءِ ماہ و زری۔ جی ہاں۔ بی بی بلقیس و من سلیمان پیغمبری۔ جی ہاں۔ یکی دومی کا نکو اتا ہچبری۔ 35 سال قصہ و گپاں پیسری۔ مرتگاں جدگالی نہال سبزیں جوسری۔ ملکموت سید دست کشیں گونگان چری۔ گرانیں بیماری وہم و پکرانی اندری۔ زبردست۔ اندریں گرانیں بیماری وہم و پکرانی اندری۔ بند و تابیت و کار نہ کن سوچیں داکتری۔ جی ہاں۔ بند و تابیت و کار نہ کن سوچیں داکتری۔ ٹیٹلیں آسکے پربیں گڈی کوسری۔ گیر چہ ربائی دوا دستا بھی کئی۔ جی ہاں۔ ہر چار کنڈ میں گپتگاں، ہر چار کنڈ میں گپتگاں سند و غزنئی۔ پلیں انجیرے پہ بادشاہی باغے نئی۔ وپتگاں وابا پہ من نادر بو وہی۔ تئی اندریں دردانی دوا ماہ چاردہی۔ وابا کہ من بوست بیتا زرتر اندم شاہری۔ نیکہ من چیراں ترگاں ملکاں ظاہری۔ کوڑیں دنیا دور ہما وشیں رنگ تاں۔ ملپداں سبزیناں جنک ماہیں شنگ تاں۔ چنک و لاکوٹا شکلیں نوکاپ تنگ تاں۔ کرمزیں لنٹ و پونز قلم کشیں چنگ تاں۔ بر ہنارانی پہ یک گوری دیمی درنگ تاں۔ ما ہمے شخص گندگا کور لنگ تاں۔ واہ، زبردست، زبردست، ہاں۔ زبردست۔ اچھا۔ جی ہاں۔ ما پلی نوزانی سمین صوبے وش تاں۔ اینی رنگداریں لنک کو بوگا نقش تاں۔ نیکہ یہ مقصود مراد ربا بخشتاں۔ کس دل راز نہ بر سر بازار نہ کاں۔ آ وفادار مات دوبر پیدا نہ کاں۔ شور کن دل اور کس جواب دات نہ کاں۔ اجبر نبی بیال دام اللہ یاد نہ کاں۔ الاتے لپنگاں اشک مردن روزگار نو براں۔ سرکی و پن نقش سیشوی نوکاں کہ پراں۔ کم ناکم چار گوکاں بہتراں۔ مرد دل وشنگ پیشن تو لوگ بستراں۔ روزے ٹک کا سیلا پہ بازار رواں۔ میلویں گندی من دیاں تی پاپوں جوان۔ بس کہ مراد محمد نوبت دوری تو گوست، نوبت باری تو گوستگاں۔ پشت پدے لوگان گوند والا ماسی نشتگاں۔ زبردست، زبردست۔ پشتے نومی جنین و مردین گوند پر گوشت جنین من۔ آنمان یک۔ زبردست، سلامت بات، سلامت بات۔ انگو بلے من غلط کنا کو، دیکھو بچر گار نیت۔ ہاں، صحیح۔ اچھا، کم بس صحیح، پدا من گوشین کہ ودکی مسنگی بوتا۔ آ ٹائم یعنی واجہ یاداشت نو آ یاداشت نہیں۔ آ ذہن نیست، اگر ردی بوتا، مارا پہل بکنے۔ بس رشتا بر نبی۔ جی ہاں۔ ہاں۔ اچھا، واجہ نو یعنی لرزوکیں نہ بیماری نا؟ ہاں، بلے لرزو بیماری نہیں۔ ہاں۔ چمے کمزوراں۔ ہاں۔ شپا صحیح واسطے تو بیرم جنانی۔ ہاں واجہ؟ شپا صحیح واسطے گوڑ تو بیرم جنانی۔ کو ہم یہ؟ ہم گون جا۔ ہمیں کی جتے بھی شعر۔ ہماری بجانی جا۔ تے بھی شعر ہے نا۔ پسا۔ واجہ ہمیشی پسا گوشگانی، ہم پسا بیا ماشما گوش دارن نہیں۔ گوش۔ او واجہ، شروع کنے۔ بات وتی پہ جیدی واجہ سہیلی۔ آ کہ بی بات ہے لازم چین پہلی۔ تو وتی نزدیک ورا میلی۔ تربت ءِ شہر و باکشیں مندا۔ چانپ و گہ لاشار دن کسر کندا۔ ای وڑیں پاگل من نیتے دگہ اندا۔ پول کسا دلارن تئی رندا۔ تش و کولال و ارگ و بردیں، لینگائی پادائی تچی زردیں، سر سبکیں جند بے وردیں، سجیں قوم مردماں دردیں۔ بس کہ مراد من بند کن گپتارا، اعتبار نیست مرچی یارا، دپ دگہ دیمی دل گوں مالدارا، غیرت و ایمان برتا کلدارا، جمر کہ سرگوات کپیت وارا، رنگ ترینی سیب چار تارا، توکل مردارا خدا یارا۔ نگار بون دل نین کم کم است ہاں۔ دل نین۔ بس صحیح، صحیح ہاں۔ بولا۔ موجانی ہما بوتگا۔ ہاں۔ یہ دی، یہ دی آجے آپ نا۔ ہاں۔ پچے کا تیرے کشے۔ اور بیا دا، اسی طرح بین۔ انو برانے۔ اسی طرح آؤ، ان یاؤ۔ ارے، تیر کے بیا تا۔ پلیٹ کی ونڈ کے نہیں۔ مدینے، نا، مدینے۔ واجہ، واجہ قسمت ءَ بوتگاں کہ اتکگاں ادا سر بوتگاں۔ دگہ یکے جو تئی وڑا منوشی منا آبلے زگری یا۔ منوشی ستم منا نا بدے، ہمسے بدے۔ اڑے چیزی بیار۔ ایجن نا ہو جا۔ ہو۔ رے، کم آپ دے، واجہ بدے۔ دید ماں کا بیا۔ بندے تا ترا۔ ہو۔ ہو۔ واجہ پر کم کم پر وار دے شرے کیا بس ہے۔ شفاعت واجہ اللہ تعالیٰ۔ ہو۔ برابر ہے، برابر ہے۔ بچے تو جن راجا۔ ہو۔ افسر دبیا گپتے، پارجا افسر ہو، کپت کرا شیا۔ ہو۔ اب کم تو جائیں تو اندازہ میں جائیں نا جانے والا۔ ہو جا، آپ ہو جا۔ تم تو میں آپ ہاں۔ واجہ یہ دیکھے، یہ پر اندر بوار شرش ہاں۔ شرش۔ شرش بول واجہ پیش کرتا۔ ہاں۔ ہاں۔ بلے واجہ نو بیماری ءَ گور جتا، واجہ شما گندگانے کہ دستان سک لرزینگانے اور واجہ گوش بھی کمزوراں، واجہ چم بھی کمزوراں۔ واجہ نو یعنی سک گوشت کت نہ کن۔ واجہ یک دو شعر کوشش کو کہ من بگوشیں شعری سرا، بلکیں آئی تو کلاستیں ردی بوتا یا کہ چیر بوتگاں۔ شما مارا پہل بکنے۔ مے واجہ گوں مے گند و نند شمارا چون لگت، الم وتی کمنٹس بھی دیت۔ اے مرچگیں ہمے ولوگ واجہ گند و نند شمارا چون لگت، الم وتی کمنٹس بھی دیت۔ شما وتی کلداریا، وتی ہمسایگن کلدارے بدارے، شما اللہ ءِ میار و باہوٹے۔